Voisun hin Pu Thang hi a lungngai tlatin ka hmu a. Ieng amani lungin hoi ti naw a, nei amani ieng lei amani ka hriet naw a. Chu a khawsawt hla hung sak nghe nghe a ni. Chu voisun chu khawsawt hla a sak ding a ni a. Pu Hnem khan voi tam a lo sak a. Pu Hnem a thiemna tak kha chu voi khat sakin hla pariet pakuo vel kha a sak kop vong a hi. Pu Thang hi iengtin am hung sak ve ding, iengzam hung sak kop thei a ni naw le pakhat a sak suo vong dim. Zuk ngai ei tih. Pu Thang bai, i khawsawt em leiin voisun chu lusun hla i sak nuom ka ring tlat a maw. Lusun hla i nuom tak pa zuk sak ro le. Aw velan ngai ta naw, mak san ta. Mithienghlim hma hre fai pek a tih, tamna bo zo ta. Mithienghlim rul naw ro, lawm takin an tlung ta. Aw velan ngai ta naw, mak san. Mithienghlim rul naw ro, lawm takin an tlung ta. A hung ṭap ta ding hoi ngei a. Aw velan ngai ta naw, mak san. Ṭap ta ding. Mithienghlim hma. Ṭap ta, ṭap ta. Ama le ama sakin ring ta hle a ni. Ṭap ta, ṭap ta. Aw velan ngai ta naw, mak san. Eh. Mithienghlim hma hre fai pek a tih, tamna bo zo ta. Mithienghlim rul naw ro, lawm takin an tlung ta. Kha hla kha. I kha hla i lungril a tawk hle ni a, i ṭap rakin i zuk sak el chun a kha. Ieng lai taka i lungril tawk am a na? Ei nu ei pahai thi lai taka hi nga, khawsawt hla ei lo sak, ei lo sak hlak a tih. Aw, aw. Chu kha a hla sak kha an ring khawp el a, ama khawm an ring hle ning a ta. Khawsawt hla hung sak a, lusun hla. Ama khawmin kha lusun hla kha a tawp ding lem khan chu kha a hung ṭap ta ding a hoi ti le inruol khan a hung ṭap el thei lei khan. Hla sak kha a thiem el bakah kha anga a hun izira zuk ṭap el thei kha. Ei vâng hle ni. Le ei lawm tak zet che aw.